Hi, welcome to back to back. क्या बोला तूने? Hi, welcome to back to back. अभी मज़ा आएगा ना भिड़ू। Hello guys, good morning. Maya, anui pelo hanariame. Pelo ko video te guza me me. Ya, ngo chi mo. Pelo hanariam bau tenik re bambe mai. Anui na aize social act teu za. Kwa video te ku lai. Tenik re bambe ge anui na social act teu za ge. Klon di ge kebui re bambe aize anui na re ku da. Pere hele lu ze. Ka chi ra me kai ze. Aize pro da ni. Pa longmang kelom da leu zo. Pelo mahang ne. Pelo mahang ne pelung kai ze tebe da aize. Pelo mahang ne sacrifice kai ja. Kom pe pa ja. Pa te pi da. You. Let me do. Kana. Nang ka ai da te bam pe ja. Mem na pe da. Lung kai ne ni pe pi ma. Zai aize. Zai. Anui na order te na rangai. Ai ya chang re ne pe o. Kam nge hang. Zena ya bakso. Hoi, te so hang ja. Ha? Ke so a? Sui? Ready, go. Oh, beer mang ya ma ra ka. Oi. Tigo eng sunga. Ram ga ram ram ga kam de le ram nam ta te lamui. Wow. Te ji di le, te ji di le. Dau gua chu ku la. Dau sana. Okay, okay. Le lak sana. Le lak sana. Le rum sana ne loi ga. Te ja, te ja dang. Lu le le. Ba na te pe na nang ka ni. Chalo. Sa, sa, sa. Aize tem kui mle sui lo ke, ke chang chin dang no, no ku bui da nai. Aize ang kui mle sui. Hey! ये क्या है? बहुत तेज हो रहा है। अच्छा, कुबुम रे, कुबुम रे। हमने गलती नहीं भाई, ये तो। अरे, पहले से मालूम होना चाहिए ना, अगर शादी करना है तो। ऐसा बात तो नहीं होता है। Ruminoi. Good boy. Good boy. Herengkai, herengkai. Take gilo gum ne pelang ma. Aiya, aiya, ko to de gyo. Te lo me, nsim re mi ki gya chi. Ha ki gya chi ma. Ki te chi. Na ai kai dan kong se. Ki ni sia. Duma sia ma kwa. Duma da ko ra so. Kan bok chi da so. Good, good. Good idea. Aize kai brim ba, heki dukai chibi ge, heki dukai mra. Hoit, hoit. Kaba keu, nri ai. Aize kepei lo da, ram da aize. Kawa. Tet nriam peu sei ma. Hai mna hang hang be. Pingmen kam. Kebun ke bam ze pom pui na hang hang ko dani. Ai na hang ze wi le me. Chila petun me la. Kenen da, nen da so. Dena aize ram gu raki da. Ka pura te pa zi gu da. Pu gu post ram ma kai kam na. Ene nang ka ge anui pau ze. Pe chia. Kri chia nge pau gu da. Hui jang pe i nung ga de le pe ze. Ze ni ran dai wa ri ba. Ze anui nang wen chalem da. Ram ge bam gu lam da, village ram da na ncha rai pu nung. Le so. Le se. Aize. Momli ma gu ni, aize ni. Hey, hey. Kwa ma. Kwa. Pap mi lo lo chu kung. Nga mang ma lei. Ke. Yo. Kusui ma kane ngkau ba kam ne ze. Nri ba ma la mo i do. Tim zie, cha chu noi. Cha cha. Yes. Ai ani. Ke, ke. La re wa. Ai le rama ko ni drip be za. Ngau ai den cha la nung. Kak ku la. Trio nung rang ga ga. Gurme po chi ma ma. Gurme po rang ga ga te ko na. So bai. So. Apo zem ko nang ko sak li ni ngo king kum pung be. Aje ma. Ki cha. Oh my God! Wow! Ki cha. Ki cha he. Ala sang ni lo, lo ngai ma ka. Ai da, ta de le nge plung kai pe da. Ai za, plung kai lang pe da. Pum pe pe pe. Eh, good. Nang ko pe pe se. Ta le nge. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? Apo, po gu rimba da mi. Apo, apo, so wai. Apo ching ze, ngkau ching ze. Ai ze, girim da. Girim bang da. Zene apo zene, nang kong po gu se. Chiang po gu le, bui ri chiang ye. Oh, ya, ya, ki chiang ye. Ki chiang nang kui di zui. Nang ba sui ne dai mle chi da. Ting ting ka na gum ze. Ngbang ge ti chi lo le ze chi be da ya. Ngbang ti chi ngom. Ai da, ngbang ge ti chi lo le ze chi be da. Ki ka ma nge mong gu dau nang ka. Ai za. Ani. Ran, ran, ran. Mi gun gi lang pe ai ze. Ai za ting ting ka nui. Ting ka. Po bang pai ni gene i ting ting ka. Ai nen se lu ze he. Hui po ning ni, hui po ning ge. Ting kang bui ka ka lu a sui be da ko. Sa ni ko za a sui be da ya po ting ka. Pere ne pi ge agum gu da ram ze. Zu ai za. मतलब पूरा तो नहीं दिखा। Zena po rum ge. Anui so lo na Pakistan te ra. Kepe lo ge pak chi te ne le na hang du lau. Chai ne proi. Pak chi ne pak chi. A le ni. Wow. An chai pa kam da. Ai za, haim nang ne lung kai te bui da. Pie le me. Wa. Sa ya rang rama. Ku number lu na i description kai u. Jang ko wa. Ade ma, banam pa, banam pa. Te o bo na. Tam de te wa. Te se tam de lu e. Te ka. Nam ko, pe gu test nam ko. Pe gu test. Angka anui. Pakistan tu su do. Te on sa sa mi mo. Kau ba? Hello. Hi, meu. Aize mpakchi da. Aige chini kai lu, nchai kai lu, banam kuak kai lu, rachi, pum kereu ze mingeu ze, mingeu kate ne kereu ya kai lu. Hello, subscribe te belau. Hello. Tele du, hello ze ma ka. Tele, tele. Aize, kram dau da. Chakui pe mai. Tuku, tewa cham cham. Kau le bai. Tek sam ne te lu a. Satu jije. Tolong bang. Ai, te lang pe ko ni. ये क्या है? So, so, engage so. Aize, tingna de se hang. Dal, alu, squash. Kone teu ze, mira i ze, ta teu ra hangge. Teu ma ga. Hang sama ke zu ra ni. Ang ko se, ribom. Dal, squash. Thank you, thank you, mo. Nuran chira. Ni gu energy kira. Ribom. Let's see, squash. Ni, azang gua ngoi da. Ribom, kalan che bizat. India ko ngau zat. Thank you. Ngui rang rang me. Ah, ngui a. Ma te chi breathing da ngui. Ha. Kau le ha. Na tu te le tu noi. Hai. The king chili more. क्या बोला तूने? The king chili more. कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Kau te chi pe lau ni ni. Te kena da long bam. Ina sabi ngze sia teng cha ma ka. Te chi pe da. Nge nang le, ma, kau team le di na te na za. Nga da ba da. Ti ba ti ha. Ko pria di na ta. Kam nang le, bon ta chi bi teng ke so. Ne, oi, nang le teng ke noi. Oi ya, ta na tu la ma ka. Pum bai. Zai le kuma pusu lagu zo. Pusu lagu le ya. Tra ribe girim ching na kuma ga. Karena kechang lagu sui. Phone ga mana le tilam tilam. Tina si. Kanga be ke ma kana. Jari sani gusu. Momli tai gusu. Goodbye. Ngo be goodbye. Nang are ri da mi. Ai za si ching momli ma gusu. Kirim ching. Pusulak ti gusu karena. Tingrui dei. तो finally हम लोग Tingrui di bzine. Sodom. Sodom. So prim. So zina po te de ni. Che za. Chang chang nge pe te da ya. अगले बार लाओ तुझे। Nang Korea le ma tu ho gume. Sa sa lo ka sa tu re bo lo ka. Abo abo le lo ka sa tu lo. Ko de nge table pe pa ko le ya. Tingrui lu chang pa na, Tingrui ta na pe pa ko. To na sang. Rane. To, Tingrui ta le de cha. Em na du. ये हुई ना बात, अभी पूरा कंप्लीट। ये सब कैमरा से ना सब गए। Hi, welcome to back to back, back, back. Oh. क्या बोला तूने? Hi, welcome to back to back, back, back. नहीं, अभी मज़ा आएगा ना भिड़ू। Nang ne, oh, channel wale na. Video pie maga. अभी हो गया finally. Volleyball ta chu nga ready te se. Ai jan te su lang be ta ge kwa la ni. Post be sab lu. La pie, la pie. La pie la, de so le le. Lo ka sa re. Okay, welcome back to la. No, no. Mi ja ke pie la da. Siginen rolu ze ninglo, ninglo long ria pi pro ze bam bam gu da. Nang ka nui ta te kham na da ze. Bye bye, hem na da ke kelum da. Chang na, do da ke. New vlog mein milega. Thank you so much for watching. Aro, so so subscribe te mari me, hem na nge ze subscribe te lo ze rang ai de lei.